မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈသိုဝ်ႉမႃးၸၢမ်းၸႂ်ႉတူၺ်း ဢၼ်သိတ်ႉၶူၼ်ၼႆလႄႈ သင်ႇမႃးၽႅဝ်ယဝ်ႉၶႃႈ။ မၼ်းတေမီးဢၼ်တႄႉလႄႈ ဢၼ်ပွမ်ၼႆဝႃႈ ၶဝ်ဝႃႈတႄႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ဢၼ်တႄႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ ဝႃႈတေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ၽိူဝ်ႇမႃးသိတ်ႉတူၺ်းယဝ်ႉၵေႃႈၼႆ ဢၢႆမၼ်းတႄႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈတေၸႃႉသိတ်ႉတႄႉ ၶႂ်ႈႁွမ်ႁွမ်ဝႆႉ။ ၵေႃႈၽိူဝ်ႇသိတ်ႉတႄႉတႄႉယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈမဵၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ၼႄႉၼမ်းဝႃႈ ပေႃးဝႃႈ သိတ်ႉၼႆႉ ႁႂ်ႈပိၵ်ႉသူပ်းပိၵ်ႉပၢၵ်ႇ ႁႂ်ႈၵေႃႈသိတ်ႉတႄႉလီၶႃႈဢေႃႈ။ ၵေႃႈသိတ်ႉယဝ်ႉ တင်းၵႅင်ႁႄႉ တင်းၶႅၼ် တင်းၶႃယဝ်ႉၶႃႈ။ တေမႃးတူၺ်းဝႃႈ ၸွင်ႇမၼ်းလွၵ်ႇယူႇႁႃႉၼႆ။ ဢူၺ်း ၵေႃႈဢွၵ်ႇတႄႉတႄႉၶႃႈၼႃႇ။ တေလႆႈဝႃႈ ဢွၵ်ႇလီတႄႉတႄႉၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၶူၼ်ၶႅၼ်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ၶူၼ်ၶၢဝ်ၸိူင်ႉၼႆ ဢွၵ်ႇဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းၸႂ်ႈၶႆႈၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်ၶူၼ်ၶႃႈဢေႃႈ။ တေၶိုၼ်းမႃးၼႄတူၺ်းၶႃႈၼႄႉ ၶူၼ်မၢၵ်ႇၵဝ်ႈၶႃႈၼႄႉ သမ်ႉပေႃး လွမ်တွမ်ႉဢွမ်ႈပႅတ်ႈမူတ်းၼႃႇ။ ႁၼ်ၶဝ်ရီႇဝိဝ်းဝႆႉ တီႈၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇတႄႉၵေႃႈ ႁၢမ်ႈၸႂ်ႉၶႅမ်ႉယူႇၼႆလႄႈ ၸူးၶိုၼ်းမႃးၸႂ်ႉတူၺ်း လၢတ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇမီးၽေးသင်ဝႃႈတႄႉ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆယူႇၶႃႈ။ ၵေႃႈတေမႃး ၵႂႃႇဢၢပ်ႇၼမ်ႉတူၺ်းဝႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၽွင်ႈၼႆ။ ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ဢၼ်ဢၢပ်ႇၼမ်ႉမႃးယဝ်ႉၶႃႈ။ ႁႄႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ၶႅမ်ႉတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈၼႃႇ ဢမ်ႇတၢပ်ႈလူဝ်ႇထႃႇ။ ၵေႃႈမႃးတႃးလူဝ်းသျိၼ်းႁႄႉၵေႃႈၼႄႉ ဢူၺ်း ၵေႃႈၶႅမ်ႉဝႆႉၶႃႈ။ မိူၼ်တင်းတင်းၼႆႉ ၶႃႈတေၵျိူၵ်ႈထႃႇၼႃႇ ဢဝ်မိတ်ႈသိပ်းႁႄႉထႃႇ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းတေလွၵ်ႇပႃး ၽိဝ်ၼင်ဢွၼ်ႇႁဝ်းဢီးဢေႃႈ။ ႁႄႉၵေႃႈၼႄႉ ပေႃးဢမ်ႇတၢၼ်ႇလူဝ်းသျိၼ်းၼႆႉ မၼ်းတေႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၼိူဝ်ႉႁဝ်းမိူၼ်မၼ်းႁႅင်ႈႁႅင်ႈဝႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မႃးဢၼ်တႃးၵႅင်ႁႄႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ တႃးလူဝ်းသျိၼ်းႁႄႉၵေႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵေႃႈတေပဵၼ်တႃးသိၵ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵႂႃႇႁႃၸၢမ်းသိုဝ်ႉတူၺ်းၶႃႈ တေလႆႈဝႃႈၶႅမ်ႉယူႇ။ ၵေႃႈတေမႃးတႃးၶရိမ်ႇ တႃးၶရိမ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈၼႄႉ ဢၼ်ၼႆႉတေလႆႈဝႃႈၶႅမ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ ၵႃႈပေႃးၼႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လူင်ဝႃႈ ပေႃးတႃးၶရိမ်ႇဢၼ်ၼႆႉၼႄႉ မၼ်ႈၸႂ်ၼႃႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေၵိၼ် SOD ၵွၼ်ႇဢမ်ႇပႆႇႁဵတ်းၵၢၼ်။ SOD ၼႆႉသမ်ႉ တေပဵၼ်ၼမ်ႉမၢၵ်ႇမႆႉ 125 မဵဝ်းၶႃႈ။ ဢဝ်ပၢႆးၶွင်ႈတူၺ်းထႅဝ်ဢႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၵေႃႈတေလႆႈၵိၼ် 15 ml ၵူၺ်းၶႃႈ။ ၼႂ်း 1 ဝၼ်း 1 ဝၼ်းၼႆႉၼႄႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈၵိၼ်ပၼ် 15 ml ၵေႃႈ ဢႃႇႁႃႇရၼႂ်းတူဝ်ႁဝ်းၶႃႈ တဵမ်ထူၼ်ႈ ၸွမ်းၼင်ႇဢၼ်ပဵၼ်ထၢတ်ႈမၢၵ်ႇမႆႉ 125 မဵဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႄႉ။ ဝၢၼ် ဝၢၼ်တႄႉဝၢၼ်တိူဝ်ႉ ၸပ်းၸႂ်ၸပ်းၶေႃး။ ၼႆႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းဢဝ်ၼမ်ႉလိုမ်းၸွမ်းတၢင်းလင်မၼ်းၶႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ဢုပ်ႇၼမ်ႉၼႆႉ ၶႅမ်ႉၼႃႇၶႃႈၼႃႇ ဝႃႈၶၢဝ်းလႂ်ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈၵိၼ် ႁႂ်ႈထိုင်မၵ်းလႂ်ၼႆၵေႃႈ မၼ်းတေမီးဝႆႉၵမ်းလဵဝ်ယဝ်ႉၶႃႈ။ တေႃႇထိုင် 9 မူင်းၶိုင်ႈၵၢင် ဢေႃႈ တေႃႇထိုင် 9 မူင်းၵၢင်ၶမ်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ 7 ၼႆႉ ၵၢင်ၼႂ် တေႃႇထိုင် 9 ၼႆႉ ၵၢင်ၶမ်ႈ ဝႃႈႁဝ်းတေလႆႈၵိၼ် ႁႂ်ႈမၼ်းယဝ်ႉမၵ်းလႂ်ၽွင်ႈၼႆၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ဢူၺ်း သဵင်ယႃႉတႃ တေမႃးႁၢင်ႈႁႅၼ်းတူဝ် တွၼ်ႈတႃႇတေႁဵတ်းၵၢၼ်ယဝ်ႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႅပ်ႈလွႆးတူဝ်တၼ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵေႃႈတေမႃးႁဵတ်းၵၢၼ် လိၵ်ႈၵေႃႈ ဢၼ်တူဝ်တွပ်ႇၵေႃႈ ၼမ်ၼႃႇၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ တီႈဢၼ်ထၢမ်မႃးၼႆႉၵေႃႈ တေၼင်ႈသေ ယဝ်ႉၵေႃႈ တွပ်ႇပၼ်ဝႆးဝႆးၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈ။ ၵေႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ။